الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. Dumunne on juuti fayda yoni wona duuɓi 3. Moodi makko alaa mo e jonnande dépense, alaa e noddude mo tefa yeyna. Bal si o noddi moodi makko, kanko sonnaajo on, moodi makko inna, "E, abba mi noddita jooni, abba mi noddita," o kupa. Hara o noddita few. Si wonii haa o noddoyi mo kadi, o fillito ɗum kadi, "E, abba mi noddita jooni, e, abba," o kupa, tawa o noddita. Naa dépense, wonaa yewtere, wonaa muññintinnugol, wonaa argol. Debbo on wulitike ka mawɓe muuɗum e ka mawɓe suka on, kono ɓe fof ko ɓe no wiide mo, "Yo muñño, muñño, muñño." Yo on non o muññike haa hewti muñcitagol ngol jooni. O faalama non hettugol hoore makko jooni, kono ɓee ɗoo ɓe jaɓaali. Honno o gerdata? O bittaali, o nani wonde moodi makko, o heɓi information wonde moodi makko no arde. Hewti ka warata. Yo non mo wulita moodi makko arɗo, bolondaa on fof wi'a ɗo jooni, a ɓaya muññino, a ari jooni wonde ɓe wonda ɗon tun, o ƴetta reedu, o yana ngalaa mo kadi accida mo e muuɗum. Jooni yarli haray no dagii. Si moodi makko ari yewtaama innama jooni ɓe moƴƴintinnu, o ƴetta lekki, hara o heɓaali. Ɓe wonda ɗon tawa na accude mo ɗon e lorra o yaha kadi. Lasri dagaaki ƴettugol ɗen kin lekki ɗo few. Ko imma o yaha ka laamu, ɓay mawɓe makko ɓen e mawɓe suka on ɓe jaɓaali regilde piiji ɗin, ɓe taƴa dewgal ngal, gorko on accitaali, o yaha ka laamu ɓe senda ɓe. Ma o acca haa o ara, o inna moodi mi wakkilaaki few, annde kadi ko e seeɗa, ko yaa jonni tan hoore an. Hara o jaɓaali négociation few. Ɓe ñoƴƴa ɗon haa o accita mo. Si naa ɗum, haray si o arii ko ɓeyngu makko, ɗo lanndike mo mbalndi ko yo o newnu. No harmi e makko ka o ƴetta lekki. Few. Ɗum fawo e Allah, hay so tawii o ƴetti reedu e juuɗe makko, o yahi. No o tampay goy, kono la Allah, Allah nde Allah addoya neweende, on ɓiɗɗo ɗon, on ɗon wona sabu haa ko sattuno ko fof hoya. Wota o salo heɓugol ɓiɗɗo, haray ko hoore makko o itti mone. Naam. Ɓen wano waɗi to darsu ɗo ni haa ka wowa juulere ɗon feƴƴa. Ma e bayanaaji goo waɗa, bayana on waɗe e juulirde nden haa ka wowa no juulere ɗon feƴƴa. Jooni non ɓe ara juulugol, yalli haray ɓe noddin ɗon, ka ɓe acci ɗon noddingol ngol, ko honɗum on ɓuri moƴƴude? Noddingol ko wi'aa yo noddinire, ko anndingol yimɓe ɓen wonde waktu on naati, waktu julde nden naati. Jooni non, Allah no waɗi julɗe ɗen no yaaji, no ɗuuɗi, nokkeeli ɗin partout, microji no woodi. Si fewndike ka juuletee geeƴe ɗon, julɗe noddinay. Haray jamaa ɓe tawata alaa ka juulirde ɗoo ɓen, ɓe alaa e arde gaa, ɓe nanay julɗe goo noddinii, ɓe annday waktu on yoni. Si ɓe faalaa juulugol e juulirde goo, ɓe yaha ɓe juulta, si ko ɗoo ɓe woni, ɓe habbo. Hiɓe anndi ɗoo darto ɗo woodi, samedi kala ɗoo haray juulaama ɗoo, tawa e 21 heures e goɗɗum. Si hewtoyno ka juuleten, yo noddinen hombo, nodden hombo. Jooni ko enen tun woni juulaali ɗoo. Enen ɗoo Konaakiri fof juuli. Nodden hombo, enen ɗoo hiɗen ɗoo. Haray si en noddinii ɗoo, ko goonga haray noddinɗo on heɓay baraaji jantagol innde Allah nden. Ɓay noddinaandu ko piiji ɗiɗi woni ton, nafooreeji ɗiɗi. Nafoore arande nden ko jantagol innde Allah. Si a jantike innde Allah, aɗa jogii baraaji. Ɗum non ko ibaada goɗɗo. E faandaare ɓurnde mawnude nden ko anndingol yimɓe ɓen, ko déclaration anndingol yimɓe ɓen a waktu on o naati, julde nden fewndike.